Tun kprcham chaak raan Kchiir Laaika va Joshua mkhatna maa 20. Pabuli Jonathan ni David ndobom na. Ava dilli David ti Rama tidit Naioth mun thungki kurlou da Jonathan hin thleng da ungu theda, Nei va tak tlot da, talu kurmak nong tlot kam da? Ungu nei apa angi talu kurmak nong ktlot ma am na mhai ke yau ra mdu tham da? Ungbi Jonathan ni mhin theda, Nang atiu rang ma Mukpu rin pu dorot ava pme yau lit minti ungu kpa va lindon dildon nei khin pau khat le the thu ma ungu talu mlei mam na kpa va nei khin mdut karpat suk da. Kpa va hava lu nong rolit chok ma. Pdainu David ti theda, Nang ngi hantia vonsat adu tlua apa ngi kdei dok mun ra ungu Jonathan ni hava pau mariak bi kdung ren ni maplung kpham suk ra dida mma ngi kbin ruk ro kring Mukpu le nang ngi arindat khim khai thu kinrit katti athe adit bi nia kdio nara sam arji da. Ava dilli Jonathan ni David hin theda, Nang ngi pau adu the khim khai nei tlos da nei di. Ungbi David ti Jonathan hin theda, Asu pduk ni va thlaren kpal ra rin ungu mal pun thu krung bengi uk on ma roni me ava legi nia nom tha ichen nira kurdol chdat ni. Langlam apa ngi hai ta thlam ta hanto dira ti David ta khupi tha sunlap ni didam leya ungkam kheng kurhum sapi um ki thlai don klo ra ksun maro me dida the da ksun lap ungta mma ngi tha imda dida mthe chen tungi tha siat dainu mma ngi maplung mapthit bi mma ngi tha maplung mrela tidit nang ngi adu dira. Malam 8 ava leiji asra on nia vonsat mhai lo sa rangi mhai tlot pik sa mleija nen ve arlak thungi paurin na khat lo dok tlot dok pdainu nei parmak kurthubi nang adaki mhai surjau sdat ungu apa hin adu tthi nara arlek set amme. Ungu Jonathan ni theda, Nang ngi ado bin ma kpa ngi tha maplung rel da alen mtlot da arlan ni nia rim di am dat ni moi. Ava dilli David ti Jonathan hin theda, Apa ngi hal tam sura pau kapsai ji atar than nu nia ungi mhai thi pik srang da. Ungbi Jonathan ni David hin theda, Le nom tha ichat cha ava leiji mkni ini nom tha krlau da chat lamna. Malam 12 ungta Jonathan ni David hin theda, Israel Mukpu rin pusa ki ikurthuk sora pduk ni mata mni kdum na nit kpa ngi nei khin pau nda the khim khai nei ye aju paryak snek dik. Malam 13 pdainu kpa ngi sul aku pernurang im tlot arlani nei ye ak the pik ma ungu nei ye aksi dok ma ava nei ye permak nik dik Mukpu ngi chodu kpa mdo kurlo thi lulu ngi Mukpu ngi ak thi sra. Malam 14 nei ye kring ngi ka am khimkhei thung va Mukpu vonsat mhai tdet sa. Tdit ta nenve arlakki na pau ri na ava mhai prngel pik sma. Tdit ta nia kdio na, kdio ma nara. Hava dultipaam thungki David kipteng mii rek khimkhei Mukpu ngi mapdon dok mpa thung va nei kphungka mii rek ka prngel dok ka mhai dot pik sma. David inn thungki Jonathan mii ngi kdet dok mklot pik sma. Ungta David kipteng mii a Mukpu ngi mphu alo pik sa. Malam 17. Ungu Jonathan ni David ktung ni vonsat ndu lo sa leiji mma ngi vonsat pau rel nol da. Mleija Jonathan ni David vonsat ndu lo va mdak sa khel ta ki vonsat lo sida. Malam 18. Ungu Jonathan ni mhin theda, pduk nia thla ren upal na nit ungu nang akon na mun na ksang sra mbi mma ngi kdei teng ra ungu mni kdum na nit ngala nang a amma va kinrit chale kindang sra. Ava leiji nang ngi ka kurdol ra, kurdol na mun thung ngi ilut dok ra, trang ngi tuk ikursut ra ngi ikurdol ra am sdat, lung rek kurtul ti ngi perthen ra ikurdol sa. Ungta nei lung kurtul sut da jel vei kdum kat nik di ungu sudak somra ksenau khat sinik di nang ngi aktong tha jel va su dida nei ksenau hin kthebi Mukpu ngi sakhi ra alek sati do ame dida nei do the na kurthuk ra. Pdainu nei ksenau hin lamkla beti va kurson ra asu thlam dida thebi audil thang va nang ngi kurlau ra ichen sa. Mleija Mukpu dasi kurthuk nadi. Malam 23. Ungu nenve pau sam dok dil troji asu nenve arlak thung va tuk nai lit ma Mukpu ngi sakhi kurthuk ra. Malam 24. Audil li David ta nom tha kurlau da ungu thla ren mapal thung ta kmal ra krung ong da krung ngi muk on na thu chudu ki lulu ngi bang tong tha ong da mai kursut ti Jonathan kong da ungu Saul bengi Abner kong da pdainu David kon na mun ava sang sdat da. Malam 26. Anto dat joso va ava nit va Saul li pau kdat preo theme kerma khat mleni ka'am munra mata kbur munra tbur ruka kbur milai kdingi mang pah lauda. Pdainu thla ren pal mni knit na nit thung ruka David ta am mada. Mun na sang da, David kon na mun na sang no da. Ungbi Saul li mchapa Jonathan hin theda, talu leiji Jesse chapa va yani ruk tuni ruk va kmal thleng mada. Ungbi Saul dothe ava Jonathan ni arthang da, David ta Bethlehem tam in tha sunlap ni dida, kupi thu phungka thlai don chra upa le va athuma rome dilamda, aule yim mangi sunlap ni ra ngi dida vonsat atlo saka nia ku upa le tu kudus lap ni dida, aule yi krung malpun thung va thleng psang me. Au dilli Saul li mchapa Jonathan hin kdung re ni plung pthip suk da ung hin theda, msit da chapa, nang ngi ningkya adut dut nara Jesse chapa Saul tinu vansat adulo ava tunva kdi doka, nang ngi akuplu anu ningkya adu pi pememo, anu ngi adu tupluk msit khat le amne. Hava Jesse chapa mrin daat khimkhei thungva nanga nang daat don krung paam daat don pthang psang nimte. Avalei nang ngi mii asira a own pthup mma va mdiyo ma ro nime. Avalei Jonathan ni mpa Saul hin arthangda, talu lei mma va kdiyau rang ple, mma va ta mperma da. Pdainu Saul li Jonathan ki e yaura psei it khot da. Avalei mpa ngi David ki e yaura mkurthlan ava Jonathan ni deida. Ungta malpun thungki muplung kthi langlang ni Jonathan na ripda, tharen mani knit na ni thungva mma ngi then chame. Leija David lei dung ngi muplung kham sda. Ungta mpa ngi ningkya de pi lei mma ngi plung pthlot psang me. David tu mpa mdo peren dok indil troyi Jonathan ik senau kat trida. Insun ni nom ta kurlau da chetda. Ungu mma ngi senau hin theda, vachen jel doka vasu senau va jel va khamra hai lani David pkhel da mma ngi jel kat da. Ungta senau va Jonathan ni jel kana mun phak thungta Jonathan ni senau hin ongda. Vakur son ra jel la asu tham ungta Jonathan senau va on thida. Kuknot ti arvang dok anto amdat ma. Avalei Jonathan ni dochi senau va ngi jel somteng ta thida. Kuknot ti arvang phada. Pdainu senau mlei doka le de me. Jonathan le David da tim lei va deida. Ungu Jonathan ni mjal jai ava senau hin pida. Ungu hin theda, hava horra upi tha vang ungta senau va ngi sun kulo dat la David da lung thungki lung rek urtul beki ripda dultun veikdum kunda thida, mlo chang ini mlo chang ini kurput da mkni ini trap lamda David plung kham hinva Jonathan plung kham me kurkhel si. Ungta Jonathan ni David hin theda, Mukpu rin pu ngi kdai ayupi chaso ungu nenve ngi na paurin na thlot ava nenve arlak thungki dat msora nusurul rek arlak kder kdet kma amso ungu mkning ini sun kintren selamda. Jonathan ruka kupi tha dil kinle sda. Pali mabang tuni ki makat na Samuel ma 20 persam minak tua. Opsi laikat persam kriya sakin ken pan kuni sutra na di pisan su Jisu.